L sal. Era ua beç un rei que tenie trés filhas. I preguntou a cada ua deilhas a ber quanto gustában del. Tu gustas de mi? I la más bielha: Quiero-bos tanto, miu pai, cumo a la luç de l sol. I tu, la de l meio, gustas de mi? Gusto tanto de bós, miu pai, cumo de mi mesma. I por último, birou-se pa la filha más nuoba i dixo: I tu, filha más nuoba, gustas de mi? Quiero-bos tanto, miu pai, cumo la comida al sal. L rei nun antendiu la repuosta i ampuntou-la: Bai-te ambora, filha angrata! I eilha bai a saber trabalho a outro castielho. Oufereciu-se para ser cozinheira. I depuis, un die fizo un pan lebe i bien feito pa la mesa de l rei. Este partiu. I ancuntrou un anielho pequeinho i balioso. Todas las damas lo spurmentórun i a ningua serbiu, até que chegou la beç de la cozinheira. Spurmentou-lo i serbiu. L príncepe biu esto i agradou-se deilha i casou-se. Ne l die de la boda, fui la cozinheira que fizo la comida. L rei cumbidou l outro rei pa la boda. I ampeçórun a quemer até que l rei que bieno dixo: Çculpai, la comida nun ten sal, la comida nun ten sal. Mandórun benir la cozinheira. Bieno anton la moça. I l pai, quando la biu, nun anstante la coinciu. I l sal, nun parece ser nada, tamien dá gusto a la comida. L rei, i depuis l rei pediu-le